Бур асыв! Эфирын информационнӧй программа «Вести Кудымкар». Студияын Татьяна Канюкова. Видзӧтӧ, мыйӧн лоис тӧдчана эта неделяыс. Мобильнӧй технопарк локтіс Кудымкарӧ. Кыдз велӧтчан проект отсалӧ школьниккезлӧ тӧдсасьны виль технологияэзкӧт. Юрлинскӧй районын чужис юан ва сьӧрті проблема. Аркмӧм шогсӧ мӧдӧны дзимлявны виль ГТС строитӧмӧн. Великӧй Отечественнӧй войнаын вермӧмлӧн гӧгрӧса даталӧ козьналісӧ быдкодь мероприятиеэз. Мый видзчисьны карись оліссезлӧ? Хай-тек, виртуальнӧй реальность, робототехника — не дзир просто кыввез, а направленнёэз, кӧдна сьӧрті уджалӧ виль велӧтчан проект. Кудымкарись велӧтчиссезлӧ презентуйтісӧ мобильнӧй кванториум. Кык неделя кежӧ карӧ локтіс мобильнӧй технопарк. Кудымкарскӧй школаэзісь велӧтчиссез пондасӧ шедтыны виль тӧдӧммез дополнительнӧй образовательнӧй программаэз сьӧрті. Мобильнӧй технопарк «Кванториум» торжественно презентуйтісӧ нёль школаись 200 велӧтчись понда. Технопарк привёз с собой четыре высокотехнологичных кабинета. И в этих кабинетах как раз в режиме лабораторных исследований, каких-то вот проектных идей будут в конце концов разработаны проекты. Школьниккез понда оборудуйтісӧ кабинеттэз и лӧсьӧтісӧ современнӧй направление сьӧрті мастер-классэз. Очень интересный опыт, я думаю, будет. И меня заинтересовал промдизайн, но, к сожалению, мест не осталось, и будем стараться с кем-то поменяться. Мобильнӧй кванториум уджалӧ сизим направление сьӧрті: хай-тек, виртуальнӧй дополнительнӧй реальность, направленнёэзын IT и промышленнӧй дизайн, робототехника, аэро- и геоинформатика. Челядьлӧ сетӧны возможность пыртны оланӧ медбур идеяэз и моггез. Необходимо, конечно, сделать так, чтобы после того, как гастроли, значит, закончатся, да, дети могли дальше продолжать работу над своими проектами, в том числе в рамках школьной и основной программы, и программы дополнительного образования. Заявки такие сейчас школы будут готовить для того, чтобы в дальнейшем эта работа не останавливалась, и сама программа образовательная, и педагоги были подготовлены, могли проходить переобучение, и оборудование тоже здесь появилось, на котором дети смогут продолжать своё увлечение, которое, как я уже сказал, возможно, станет основой для развития экономики, в том числе и Кудымкара, и Коми-Пермяцкого округа, не только в лесной отрасли, но и вот в современных технологиях, которые сегодня приехали вот демонстрировать специалисты кванториума. Высокотехнологичнӧй оборудование отсалас велӧтны и быдтыны челядись квалифицированнӧй специалисттэзӧс. Автопоезд, кӧда локтіс Кудымкарӧ, оборудуйтӧм медсовременнӧй оборудованиеӧн, 3D-принтеррезӧн и квадрокоптеррезӧн. Кванториум вермас уджавны мушарлӧн быд точкаын. Можно выехать в чистый лес, в чистое поле и там проводить занятия. Автомобиль пытшкын расходнӧй материаллэз, и нельки туйӧ чулӧтны уроккез. В самом автомобиле у нас находится станок лазерной резки. Ребята в цехе «Хай-тек» изучают работы с станками ЧПУ. И первое, с чем они познакомятся, это лазерная резка. Они поработают с листовыми материалами, такие как картон, пластик, фанера, и попробуют создать от самого простого брелка до коробочек с шиповым соединением. Мобильнӧй технопарк уджаліс ни Уинскӧй, Ординскӧй, Кунгурскӧй, Карагайскӧй и Частинскӧй районнэзын. Челядь быдлаын дивуйтӧны. Кунгурись нылочка лӧсьӧтіс аслас проект сьӧрті корсет местӧ корректирующӧй футболка. Карагайись велӧтчись пондӧтчис керны портативнӧй ингалятор. Округись юраліссез договоритчисӧ ни кванториумлӧн уджаліссезкӧт, медбы проект сайын виль технологияэзӧ велӧтны округись эшӧ 300 велӧтчисьӧс. Том морттэзлӧ отсаласӧ пыртны оланӧ практическӧй проекттэз. Ирина Батуева, Алексей Быков, «Вести Кудымкар». Пермскӧй крайын медодзза муниципальнӧй округгез аркмӧтӧм сьӧрті законопроекттэз вӧлісӧ пыртӧмӧсь кольӧм годӧ. Кыдз ӧні уджалӧны округись районнэз, висьтасям лунвывся территориялӧн пример вылын. Юрлинскӧй район — ӧтік нія территорияэз коласісь, кӧднӧ павкӧтіс объединительнӧй процесс. Январьсянь муниципальнӧй районлӧн составись быдӧс сельскӧй поселениеэз ӧтлаасисӧ и аркмис муниципальнӧй округ. Тавося год вылӧ бюджет утвердитӧм. Сьӧмыс, кӧда ӧтлаасьӧм бӧрсянь лоис унажык, мунас сы вылӧ, медбы судзӧтны территорияэз вылісь быдкодь шоггез. Ӧні посадын строитӧны нёль ыджыт объект. Все контракты уже по ремонту и содержанию дорог, и полностью всё финансирование, которое было выделено правительством Пермского края на 20-й год, у нас сегодня законтрактовано. Начато строительство детского сада на 240 мест. Затем у нас строительство очистных сооружений, ну и основное — это, конечно, газификация райцентра, 18,5 километров. Тулыссянь пондӧтчас туйезлӧн ремонт населённӧй пункттэзын, кӧднӧ татӧн как раз и ӧтлаӧтӧны ӧтік округӧ. Лӧсьӧтасӧ быдӧс умӧль туйез. Гожумӧ татӧн пондӧтчас «Комфортная городская среда» нима программа сьӧрті удж. Пож посёлокын строитасӧ челядь понда площадка. Юрлаын реконструиритасӧ центральнӧй парк. В этом году мы планируем 100% полностью на всех территориях поставить уже площадки для сбора ТКО, то есть полностью поставить Юрлинский район уже на сбор мусора именно стационарно. Где-то в марте-апреле 2020 года уже будет готова аукционная документация по завершению строительства Юрлинской больницы. Юрлаын строитӧны гидротехническӧй сооружение, медбы олісьезлӧ сетны уна годдэз вылӧ ва. Одзланься сюжетын видзӧтӧ, кыдз мунӧ ГТС-лӧн лӧсьӧтӧм да кӧр сія лоас лэдзӧм уджӧ. Юрлаын юэзісь да му увтісь ваэс чинісӧ, ӧшмӧссэзын лоисӧ етшажык. Эта увья посадын пондӧтчисӧ строитны гидротехническӧй сооружение. Сія отсалас судзӧтны ваэзӧн аркмӧм шог районнӧй центрын. Изначально было поле, то есть тот проект, который был первый, он не соответствовал. Пришлось проводить заново все экспертизы, изменений в проект очень много было внесено. В данный момент выполняется несколько направлений работ, то есть это идёт непосредственно сборка верхнего бьефа, то есть сборка направляющих, установка шандор, пешеходного мостика. Также ведутся выемка грунта в чаше пруда, который здесь должен сформироваться после выполнения наших всех работ. Районнӧй центрлӧ плотина колӧ кыдз ру. Лопва ю вылын строитӧм гидротехническӧй сооружение должен отсавны содтыны юэзісь ваэз да лэбтыны му пытшкын ваэзлісь уровень. В верховьях реки Лопвы не только расположено село Юрла, да, но и часть деревень, населённых пунктов у нас Юрлинского района. Это и Саранина, и Лопва, и Дубровка. То есть именно вопрос-то стоял в том, что да и не весь водопровод у нас в райцентре на сегодня ещё функционирует. И что греха таить, люди ведь у нас берут воду из колодцев, а на протяжении уже последних 7-8 лет у нас катастрофически падает вода в колодцах. То есть проблема стала у нас с питьевым водоснабжением. Пермскӧй крайын ГТС-эзлӧн ремонт да строительство мунӧ долгосрочнӧй целевӧй программалӧн рамкаэз пытшкын. Эна уджжез отсаласӧ дзимлявны хозяйственно-бытовӧй и пожарнӧй водоснабжение сьӧрті аркмӧм проблемаэз. Планируем собрать до паводка, потому что в апреле-мае, когда проходит паводок, здесь работать невозможно, техника тонет, ломается, то есть изнашивается. То есть в марте хотим собрать, так как в июне мы должны сдать, в сентябре ввести в эксплуатацию. Ирина Батуева, Алексей Быков. Вести, Кудымкар. Тавося годыс Россияын шуӧм памятьлӧн и славалӧн годӧн и козьналӧм Великӧй Отечественнӧй войнаын вермӧмлӧн 75 годся юбилейлӧ. Могӧн кольны историческӧй память Коми-Пермяцкӧй центральнӧй библиотека осьтіс «Подвиг великий и вечный» нима книжнӧй выставка и пондӧтіс Победалӧн 75-ӧт годовщиналӧ козьналӧм мероприятиеэз. Библиотекаррес пондӧтчисӧ висьтасьны челядьлӧ геройез коми-пермяккез йылісь. С округа ушло на фронт около 32 тысяч человек. Далеко не все они вернулись с войны. 13 Героев Советского Союза, уроженцев округа. И четыре человека удостоены ордена Славы всех трёх степеней. Легендарнӧй разведчик Николай Кузнецовлӧн подвиггезкӧт тӧдсӧтісӧ том морттэзӧс. Мероприятиелӧн участниккезлӧ мыччалісӧ Кузнецов йылісь документальнӧй фильм, кытчӧ пырисӧ героическӧй и тӧждӧтана кадторрез. Дети путают 1812 год с 1941 годом. Как-то мне называли, например, Суворова даже с Кутузовым. И поэтому очень не хочется, чтобы это повторилось ещё раз. Округись оліссес видзисӧ фронт, участвуйтісӧ Ленинград и Москвалӧн оборонаын, пессисӧ врагкӧт Сталинградын и Курскӧй дуга вылын. Участниккезлӧн шог, тӧждӧммез да героизм йылісь корӧ лыддьӧтны музейись научно-краеведческӧй библиотека. Эстӧн осьтӧм «Помним, славим, гордимся» нима выставка. На выставке можно познакомиться с книгами и статьями из газет и журналов, в которых можно прочитать о подвиге коми-пермяцкого народа на фронте и в тылу. В них история войны, великие потери и трудности военных лет, трагические судьбы, цена и уроки победы. Январь 18-ӧт лунсянь Кудымкар пырис «Блокадный хлеб» нима всероссийскӧй акцияӧ. Кар администрациялӧн планӧ пыртӧм ни 50-ся унажык патриотическӧй мероприятие. Пройдут различные мероприятия в школах, уроки мира. Пройдёт акция на улицах города с раздачей символического блокадного хлеба в 125 грамм. Пройдут фоновые мероприятия в учреждениях культуры. В феврале этого года это, конечно же, полюбившаяся всем акция «Кудымкарский танковик 2020». В этом году мы, скорее всего, построим только одну снежную композицию, но она будет посвящена победе и силе великого русского народа над немецкими захватчиками. И весной мы объявляем акцию «Победа идёт по планете». В рамках этой акции мы будем записывать стихи в исполнении дошкольников и школьников, стихи о победе и войне, и в дальнейшем транслировать их в учреждениях, в автобусах и, мы надеемся, на радио. Карись мемориал да площадь вылын чулаласӧ медпаськыт мероприятиеэз. А традиционнӧй акция «Бессмертный полк» таво помалас шествие городскӧй площадь вылын. Ирина Батуева, Алексей Быков. Вести, Кудымкар. Коми-пермяцкӧй кывлӧн нимлун кежӧ пондӧтісӧ лӧсьӧтчыны. Уналӧ тӧдса да радейтана «Гижӧ комиӧн» нима акция вились чулалас округ пасьта да сы муэз сайын. Мый видзчисьны мам кыв радейтіссезлӧ эта годӧ, тӧдсӧтіс библиотекаись уджалісь. В этом году четвёртый раз будет проводиться этнокультурная акция «Всеобщий диктант по коми-пермяцкому языку» «Гижӧ комиӧн». 680 человек в том году приняло, 681, 47 площадок. А нынче вот тоже по этим площадкам будем посылать. Положение у нас находится на сайте нашей библиотеки. Всё там прописано, когда, что, во сколько. Диктант у нас готовят специалисты, и, скорее всего, тема будет 75-летие Победы, потому что 2020 год объявлен Годом памяти и славы. Этнокультурная акция «Всеобщий диктант по коми-пермяцкому языку» пройдёт 17 февраля в 12 часов на базе нашей библиотеки и этнокультурного центра. Нельки пемытыс эз повзьӧт лыжниккезӧс петны старт вылӧ. Округись спортсменнэс котрасисӧ крещенскӧй забегын. Кыдз чулаліс ысласьӧм, висьтасяс миян корреспондент Ирина Батуева. Крещенскӧй марафон рытӧн лӧсьӧтісӧ карын медодззаись. Детско-юношескӧй спортивнӧй школалӧн база вылын чукӧртчисӧ Кудымкар и нельки Кудымкарскӧй районісь лыжниккез. Соревнованнёэзлӧн стиль свободнӧй, а возраст быдкодь. Старт кежӧ лӧсьӧтчисӧ учӧт и ыджыт спортсменнэз. Первый раз ми локтімӧ эта соревнованнё вылӧ. И то случайно узнали. Родители сочетались, и вот локтімӧ. Родители сэтчӧ локтісӧ поболеть за своих детей. Пусть поучаствуют, посмотрят, как другие участвуют, пусть сами хорошо выступят. Ысласиссез понда волькӧтісӧ трасса, лӧсьӧтісӧ дзирыт чай и музыка. Быдӧс, мый бы вермис лэбтыны настроеннё вермасьӧм одзын. Эта вӧлі не просто лыжаэз вылын котрасьӧм. Участниккез асьныс аслыныс югдӧтісӧ туй. Ме сэн фонариксӧ босьті специально для соревнований. Талун фонарикыс ме понда освещать трасса, ме готов на 100 процентов. На старт, марш! Пошёл вперёд! Молодец! Давай, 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 бегом! Бегом, молодцы! Спортсменнэз параэзӧн петісӧ лыжня вылӧ и свободнӧй стильын мунісӧ трасса кузя. Не скорость, а выносливость лоис крещенскӧй забеглӧн главнӧй условиеӧн. Шёл с дочкой, первоклассницей. Участвуем в акции, как это называется, пробежать с фонариком. Участниккез сравнивайтісӧ этӧ вермасьӧмсӧ Крещеннё вежалунӧн, кӧр быдӧс православнӧйез мунӧны крестнӧй ход, а сыбӧрын миссьӧны вежа ваӧн. Купель татӧн, конечно, эз вӧв, но котӧртӧм коста не етшажык адреналин шедтісӧ лыжниккез. В этом случае мы друг друга поддержим, получим бодрость духа, настрой боевой, ну и удовольствие. Профессия педагога очень экстремальная, поэтому и в жизни все очень экстремальные, достойные, сильные девочки и женщины. Вермасьӧм муніс перыта. Соревнованнёэзлӧн участниккез мыччалісӧ бур результаттэз. Раскатывался сначала, а потом уже начали нормально ехать. И сначала так плохо бегаю. Я бежал третьим и заработал вот такой приз. Чӧскыт козиннэзӧн аттьӧалісӧ быдӧс котӧртіссезӧс. Победителлезӧс видзчисисӧ медаллез и дипломмез. Такое количество участников мы просто не ожидали. Сегодня стартовало порядка 130 человек. И дети маленькие пришли, и ветераны спорта пришли. Ну, массовость достойна уважения. Вот это как бы намёк на то, что можно заниматься и после работы. Купить фонарик, трасса готова, можно кататься. Ничего страшного не произойдёт. Крещенскӧй забегын лыжниккез мунісӧ 1, 2 и 3 километрӧн. Организаторрез думайтӧны пыртны вермасьӧм традицияӧ и быд год чулӧтны Крещеннё одзын. Ирина Батуева, Алексей Быков. Вести Кудымкар. Ашын, январь 25 лунӧ, быдсӧн Россия пасьта пӧрйӧтчӧ Татьянаэзлӧн да студенттэзлӧн лун. Лесотехническӧй техникумын этӧ вежалунсӧ пондӧтісӧ пантавны флешмобсянь. Вежалун паныт леснӧй техникумись студенттэз гажӧн панталӧны велӧтчиссезӧс да уджаліссезӧс. Российскӧй студенчестволӧн и Татьянаэзлӧн вежалун ны понда тӧдчана дата. Не экзаменнэз, не велӧтчӧм оз дзугӧ праздник. Велӧтчиссез шуӧны, что студенческӧй кад оланын медвизыв и шуда кадтор. Татьяна и нянь-сов нуӧ, половиккез пыркӧтӧ и хоровод нуӧтӧ. Это визыв да чож нывкаэз. Меня назвали Татьяной в честь прабабушки. Вообще, когда я запланировалась, меня хотели назвать Сабриной. Но чё-то пошло не так, и меня назвали Татьяной. Ну, я вообще не жалею, что меня назвали Татьяной, потому что такое боевое имя мне нравится. Меня все всё время поздравляли, там мама открытки дарила, дедушка открытки дарил, там шоколадки, бижутерии всякие. Ну, они как-то относятся очень серьёзно к этому празднику. А щас я ещё и студент, ещё и будут поздравлять тоже, что как студента. Я всех Татьян поздравляю с Днём студента и с Татьяниным днём, чтобы у них всё было хорошо, чтобы они были такими же активными и чтобы всё было прекрасно. Студенттэзлӧн вежалун татӧн пыр чулалӧ бура. Шинсерӧма мероприятиеэзӧн нія асьныс лэбтӧны ӧтамӧдлӧ настроеннё. А эшӧ шуӧны, что эта лунӧ туйӧ кеймыны святӧй Татьяналӧ бур велӧтчӧм да кокнит сессия понда. В День студента люди у нас тут поулыбчивее, довольные. В День студента двойки не ставят, да и мы их не зарабатываем.